መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ሙስተቅብለትና፣ ከፎ ህሌኩም፧ ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ዲብ እሊ ዲብ አኽባር ምስልኩም ለአጸንሕ አሚነ ሀይሌ። ሰልፍ ክሉ አርእስ አኽባር። እዳረት እቅሊም ዐንሰበ ወራታታ እብ ጌመሞት እበ መጽእ ስታቲብ ሀድገት። መድረሰት ተጃረት ደንደን 852 ደረሰ እብ ሰርቲፊኬት አድሐረት። ወጠንያይ ፈሪቅ ጅግረ ዐጀለት እስክ ታይላንድ ሳፈረ። አሜሪከ እብ ቀድየት ሆንግ ኮንግ ሰብ ሰልጠት ቻይና ትመኔዕ። አፍጋኒስታን ወጣሊባን እግል ህድግ ወካይሎም እስክ ቀጠር ነድአው። ታይላንድ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ከልዓት ቀራር አፍገረት። ከገድም ሓይሳም ሙስተቅብለትና፣ ምን አርእስ አኽባር እት ተፋሲል አኽባር ነቅበል። እዳረት አቅሊም ዐንሰበ እብ ሕድድት መሻረከት መስኡሊን አፍረዓት፣ እዳሪን ወምዴርያት ወመሓብር፣ ምን 12 እስክ 14 ጁላይ እት ለወዴቱ እጅትማዕ፣ ወራታተ እንዴ ጌመመት ናይ ለመጽእ ስታቲባት ሽቅል እቡ ሀድገት። ዲብለ እጅትማዕ እተ ሐልፈት ሰነት ወሰር ዲብ ከረን እዳረት ደዋይሕ ቀርጸት፣ ምዴርየት ሐልሐል ወእዳረት ደዋይሕ ድርበ፣ ምዴርየት ዕላበርዕድ ሰለስ ሐዲስ መአሰሳት ዓፍየት ክምሰል ፋትሐ፣ እት ዕያደት ከረን ጥውር አላት ሕክምና ልትከደም እቡ ክም ሀለ፣ እብ መዓወነት ሰብ ምራድ ኖስ ላቶም ሙሽተርከት ህዬ፣ እብ ሰበብ ንዛም መዳፍዐት ገሽለት ኮቪድ 19 እት ድሩስ ለጀረ ነዋቅስ እግል አትመሞት መባደራት ክምሰል ትነስአት ወፍገሪት ሰኔት ክምሰል ረከበ ምነ ሸርሐ። ሐርስ እበ ከስስ እት ለቀርበ ተቅሪር፣ ሰነት 2020 እት ምዴርየት ዐድ ተከሌዛን እግል ሰብ መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት ለተሀየበ ሽንራይ ወሽዒር ወጂብ፣ እት ሄክታር 29 ኩንታል፣ ሽዒር ህዬ 20 ኩንታል እተይ ክምሰል ረከበ፣ እብ ዓመት ዲብ 150 ሄክታር ምን ለትዘረአ፣ 143 ኩንታል ሽንራይ ወጂብመ ዝያደ ሐቴ ኦሮት እልፍ ወሰማንያ ወአርበዕ ኩንታል እተይ ክምሰል ረከበ ምኑ ትዋደሐ። መሻርከት እትለ ቀርበ ተቅሪር ሐቆ ለናቀሸው፣ እት መዲነት ከረን ለልትርኤ በረ ምን ቃኑን ላቱ ሽቅየት አብያት ሰካን እግል ልትከረዕ፣ በቃዐት ድሩስ እግል ልትወቀል እብ ለትደቀበ እግል ልትከደም ዲቡ፣ አሰናይ ለገብአ ዲቡ ጽርግያ ረድምየት ለገብእ ዲቡ፣ ዲብ ሒን ከረም ዲብ ሓለት በዲሩ እግል ኢለአቅብል መታብዐት እግል ልግበእ ዲቡ፣ ድህር መሻረከት አንሳት እት ምግባይት ወከልአይት ደረጀት ድራሰት ሐል እግል ልግበእ ዲቡ፣ ክምሰልሁመ መሻረከት ሙጅተማዕ ዲብ ክሉ በራምጅ ዐማር እብ ለትወቀለ እግል ልሸቄ ዲቡ ለልብል አራእ ቀደመው። ሓክም አቅሊም ዐንሰበ ሰፊር ዐብደለ ሙሰ እተ አስመዐያ ናይ መድብኢ ከሊመት፣ ዲብለ ልሸቄ በራምጅ ዐማር መዓወነት እዳራት፣ ሸዐብ ወናይ ሽቅል ሙሽተርከት እብ ለትወቀለ እግል ልትከደም ዲቡ፣ ዲብ አራዲ ሐርስ ለገብእ አሽቃላት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ህዬ እግል ልተረድ እብ አትፋቀዶት እዳረት አቅሊም ለተትሐዘ ሰዳየት እግል ቲደ ዱሊት ክምሰልተ ሐበረ። መድረሰት ተጃረት ደንደን 852 ደረሰ እብ ሰርቲፊኬት አድሐረት። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዑስማን። መድረሰት ተጃረት ደንደን እግል መደት ክልኤ ሰነት ለአድረሰቶም 606 አንሳት ለልትረከበ ዲቦም፣ 852 ናይ ክልኤ ኮርስ ደረሰ ዮም 17 ጁላይ አድሐረት። መድሕረት እብ መጃላት ገበይ ጽብጠት ሕሳባት፣ ሰክርቴርያል ሳይንስ፣ እዳረት ሽቅል፣ መክተበት፣ በህለት ላይብረሪ ወሳይንስ ቶም ድራሰቶም ለአትመመው። ዲብላ እግል ንዛም መዳፍዐት ኮሮና ቫይረስ ዲብ ወግም ለአቴት ዓደት መድሐራት፣ ወኪል ምዲር መድረሰት ተጃረት ደንደን አሰይድ ሀብተጊዮርጊስ ቴድሮስ እት ለአስመዐያ ከሊመት፣ ድራሰት ምህነት ዲብ ፈዓልየት ዐቦት ሐተ ደውለት ዶር ውቅል ሰበት በ፣ ሕኩመት እርትርያ እብ ለትወቀለ ትከድም ዲቡ ክም ህሌት፣ ፍገሪቱ ህዬ እብ ወዳሐት ክም ልትረኤ ሸርሐ። አሰይድ ሀብተጊዮርጊስ እንደ አትላ፣ ድሩስ ወዐቦት ምህነት ሕዱድ ሰበት አለቡ፣ መድሕረት ናይ ምህነት መቅደረቶም እግል ወቀሎት ዲመ እግል ልጅሀዶ፣ ዲብላ ለትወዘዐው ዲቡ አካን ህዬ እብ መትሰባል እግል ልክደሞ ትፋና። ዲብ ውዛረት ተዕሊም መስኡል ፈሬዕ መታብዐት በቃዐት ሀንደሰት ወድራሰት ምህነት ወተእሂል አሰይድ መዓሾ ገብረትንሳኤ እብ ጀሀቱ፣ መድሕረት ክማ እት ድራሰቶም ለአርአዉ መትሰባል፣ ዲብ ሽቅሎምማ ሰብ መሰል ሰኒ እግል ልግብኦ አትፋቀዳ። ወኪል ደረሰ ህዬ፣ እግላ ለአድረሰዮም ሸዐብ ወሕኩመት ዲብ ሽቅሎም እብ መትሰባል እግል ልክዶሙ ዱሉያም ክምሰልቶም አከዳ። ኤሪና ለሀድገት ምስሎም መድሕረት፣ ዲብ ክልኢቱ ኮርሳት መሻረከት አንሳት እብ ብዝሔ ወጅንስ ውቅል ክም ዐለት ሐቆለ ሸርሐው፣ ዲብ ብዕድ መጃላትመ እሊ ለመስል መሻረከት ወፍገሪት እግል ለሀሌ እግለን አትናያት ዋልዴን፣ መደርሲን ወብዕዳት መአሰሳት እግል ኢልትፈንተየን አትፋቀደያ። መድረሰት ተጃረት ደንደን ዮም ዓመት እግል 19 መረታ አድሐረት። ዲብ ድዋራት ባጽዕ ለሸቅያ መሓብር መፍሬት ጨወ በለት ግልግሱም ወሐስመት አዮዲን ለትሐበረ ዲቡ ጨወ ዲብ አዳለዮት ዝያድ እንትባህ እንደ ተሀየበ ዲቡ እግል ልሽቀየ መትፋቀድ ቀርበ። መስኡል ፈርዕ ጣቀት ከህረበት ወመዓድን እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ ሚካኤል መለስ፣ እት ዮም 16 ጁላይ ምስል መፍሬት ጨወ ለከድመ መአሰሳት ዲብ ፈርያተን አዮዲን እግል ለሓብረ ተእሂል ወሰዳየት አላት ክምሰል ገብእ ዲበን ሐቆለ ሸርሐ፣ እትሊ ወቅት እሊ ዲብ ገለ ወቅት አዮዲን ለኢትሐበረ ዲቡ ጨወ ዲብ ዐዳጋ ልትረአ ሰበት ሀለ፣ አጊድ እግል ልትሰያሕ ሸርሐ። አሰይድ ሚካኤል እንደትለ፣ አዮዲን ለትሐበረ ዲቡ ጨወ እግል ዓፍየት ምህም ሰበት ቱ፣ አምር ወፍሃም ሸዐብ ዲብ አዮዲን ለትሐበረ ዲቡ ጨወ እግል ወቀሎት መዓውነት ናይ ኩሉ መአሰሳት እግል ትዚድ አትፋቀደ። አህምየት አዮዲን ለትሐበረ ዲቡ ጨወ ውቅል ክምሰልተ ለሐበረው መሻርከት እብ ጀህቶም፣ ለሳድፎም ነዋቅስ ምህነት ወአላት ሐል እግል ልግበእ ዲቡ፣ ዲብ ሽቅል ምን ነቃስ ክምሰል ትረአ፣ እብ ገበይ ስሂለት እግል ልትአመር ህዬ፣ ክል መሕበር ለትትአመር እባ እሻረት ክምሰል ገብእ ዲቡ አትፋቀደው። መአሰሰት ደረጀት ኤረትርያ አዋጅ ዕልብ 75 ፋስል ሰነት 1995 እብ አሳስ ለተህይቡ ሰልጣት እግል አዳም ወሐይዋናት ለፈሬ ጨወ አዮዲን እግል ልትሓበር ዲቡ፣ እግል መፍሬት ወሰብ ተጃረት ለቃስብ ቃኑን ሰነት 1977 ክምሰል ፈግረ ለልትአመር ቱ። እት ምዴርየት ድባርባ ንዙም መትመዳድ ክዳማት ምህሮ እብ አከዶት በቅዓት ለልትሀይብ ምህሮ እግል አትሐዮሶት ለልአትናይት ሽቅል ክምሰል ሸቀ፣ እት ዮም 13 ጁላይ እት ለገብአ እጅትማዕ ተሸርሐ። ዲብለ ጌማም እብ ሰበብ ፈርሀት ገሽለት ኮቪድ 19 እት ክሉም ለጠንሐ ንዙም ክዳማት ድሩስ ክም አንበተ፣ ዲብ ንዛም ደሪስ ወአድረሶት ለትረአ ነጃሕ ወድዑፋት እብ ሕሰር ውቅል ተሀደገ ዲቡ። መስኡል ክዳማት ድራሰት ዲብለ ምዴርየት መምህር ዕቅቤ መለስ እት ለአቅረበዩ ተቅሪር፣ ሰነት ድራሰት 2019 ወሰነት 2020 እት 30 መዳርስ ምን ለሰጀለው ዝያድ 10,700 ደረሰ እብ ጌማም ለ84 ምእታይት ዲብላ ተለ ድራሳት ክምሰል ሐልፎ ወሐድ ሰማን ምእታይት ህዬ እብ ለትፈናተ አስባብ ድራሰቶም ክምሰል አትካረመው ወደሐ። ብንየት ተሕትየት እበ ከስስ መዳርስ ደቂ ጽንዓ፣ ለይቶ፣ ዐዲ በዝሐንስ፣ ዐዲ ገዳ ወካልኣይት ደረጀት ድባርባ አሰናይ ክምሰል ለአትሐዝየን ሸርሐ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ግብለት መምህር ህብትዝጊ ኪዳኔ እብ ጀህቱ፣ በቅዓት ደረሰ እግል ወቀሎት ክምሰልሁመ ሰበብ ተዕጢል ወአትካረም ዲብ ዐግሎ ተዕሊም እንደ ተአመረ፣ ሐል እግል ልግበእ ዲቡ፣ ሙደራእ ወሙደርሲን ምስል እዳራት እንደ ተዓወነው እብ ለትወቀለት ገበይ እግል ልሽቀው ትፋነ። ምን ዮም 23 ኦገስት ሰነ እስክ ዮም 8 ኦገስት ዲብለ ገብአ ጅግራታት ኦሎምፒክ ቶክዮ 2020 ለሻርክ ወጠንያይ ፈሪቅ ጅግራ ዐጀለት ዮም 17 ጁላይ አስክ ጃባን ሳፈረ። እሊ እብ ምደርብ ሳምሶን ሰለሙን ለልትረዔ ወጠንያይ ፈሪቅ መጃግረት መርሀዊ ቅዱስ፣ አማኑኤል ገብረዝጋብሄር ወሞሳና ደበሳይ ለከምከማ ቱ። እብሊ ህዬ መጃግሬት ሞሳና ደበሳይ ዲብ ተእሪክ ኦሎምፒክ ናይ ሰልፍ ጸላም ወለት አፍሪቀ መጃግሬት ዐጀለት እግል ትግበእ ቱ። እሊ ክነት ሀለ፣ እግል ኤረትርየ እንደ ወከለው ዲብ ጅግራ ትራክ ለሻርኮ፣ እት ለመጽእ 24 ጁላይ ዲብ ማራቶን ወጅግራ 10,000 መትር ለሻርኮ አትሌታት፣ እት ዮም 30 ጁላይ አስክ ቶክዮ ክምሰል ልትበገሶ እሙር ሀለ። ኤሪትርያ፣ ዲብ ኦሎምፒክ ቶክዮ 2020፣ ዲብ ጅግራ አትሌቲክስ፣ ጅግራ ዐጀለት ወሐምበሶት፣ እብ ሰማን ውላድ ተብዕን ወሐምስ አንሳት፣ እብ ዓመት 13 ርያድይን እግል ተአሻርክ ተ። ትልህየ ኩረት እገር ድወል ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ሴካፋ ተሐት 23 ሰነት ዮም ዲብ መዲነት ባህርዳር አቶብያ አንበተ። እት ፍንጌ ወጠንያይ ፈሪቅ ኤረትርያ ወወጠንያይ ፈሪቅ አቶብያ ለገብአ እፍትታሕ ትልህየ እብ ናይ ሕበር ዐውቴ 3 እብ 3 ታማ። ለተለ ትልህየ ወጠንያይ ፈሪቅ ኤረትርያ ለመጽእ 21 ጁላይ ምስል ወጠንያይ ፈሪቅ ብሩንዲ ቱ እግል ልግበእ። እሊ እግል መደት ክልኤ ሳምን ለለአተላሌ ናይ ዮም ዓመት ትልህያ፣ ስዕ ድወል በህለት፣ ኤሪትርያ፣ አቶብያ፣ ጅቡቲ፣ ዩጋንዳ፣ ታንዛንያ፣ ርዋንዳ፣ ግብለት ሱዳን፣ ኬንያ፣ ብሩንዲ፣ ጅምሁርየት ኮንጎ፣ ዲብ ሰለስ ተርቲብ ዱልያት እቱ ህለያ። ገዲም ምናድል ኮሎኔል ብርሃነ ዐቅባጋብር ሀብተጋብር፣ እት ዮም 15 ጁላይ እት 65 ሰነት ዕምሩ እብ ሕማም አስተሽሀደ። እት ወርሕ ዲሰምበር ናይ ሰነት 1974፣ ዲብ ቅዋት ሸዐብ ተሕሪር ኤረትርያ ለትሓበረ ኮሎኔል ብርሃነ ዐቅባጋብር፣ እት መደት ንዳል ዲብ ዴሽ አጋር፣ እስክ ዲብ ደረጀት ቃእድ በጦለኒ ሐቆ ሕርየት ህዬ ዲብ ውዛረት ድፋዕ ሜካናይዝድ 74፣ እብ ደረጀት መስኡል ስታፍ ክፈል ዴሽ። ሐቆ ህዬ፣ እስክ አምዕል እስትሽሃዱ ዲብ ስታፍ እዳረት ውዛረት ድፋዕ እግል ሸዐቡ ወወጠኑ እብ መሰባል ለከድመ ቱ። ገዲም ምናድል ኮሎኔል ብርሃነ ዐቅባጋብር በዐል ፈራዕ ወአብ አርበዕ ውላድ ቱ። ዐዳት ቀብሩ ህዬ ዮም 17 ጁላይ ሰር ምዕል ዲብ አካን መቅበረት ምሔርበት አስመራ ተመ። ሙሳዕድ መስኡል ዓም እዳረት ውዛረት ድፋዕ፣ እብ እስትሽሃድ ገዲም ምናድል ኮሎኔል ብርሃነ ዐቅባጋብር ለሰምዐዩ ሐዘን እት ሸሬሕ፣ እግል ዐዱ፣ መልህያሙ፣ መልህያም ንዳሉ ወመሻቂቱ ኤማን ለህበኩም ቤለ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ አክባር ቀበት ዐድ ዲብ እሊ እንዴ አትማምነ፣ እዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ። ምን አክባር ካርጅ አምሪከ። አምሪከ እብ ቀድየት ሆንግ ኮንግ ማሌ 16 ጁላይ እት ረአስ ሰቡዕ ሰብ ሰልጠት ቻይና መንዕ አስበተት። እሊ መንዕ አምዋል ናይለ ሰብ ሰልጠት ለጀምድ ወምስል አምሪኪን ወላ ትጃረት እግል ኢልትባደሎ ለመንዕ ክምቱ መክተብ ከዚነት አምሪከ አትአመረት። እግለ ምስዳር ለትቃወመት ቻይና፣ ሕድ ለትትሳነን ምስዳር እግል ትንሰእ ክምሰልታ ሕዝርት ህሌት። ወእብሊ ህዬ፣ እት ፍንጌ ክልኢተን ለድወል ክልቅት ለህሌት አከይ መቅሬሕ ዝያድ እግል ትትኬለም ክምሰል ቀድር ምን ጽባብሑ ልትጌመም ሀለ። አምሪከ እብ ቀድየት ታይዋን ወሆንግ ኮንግ እት ረአስ ሰብ ሰልጠት ቻይና መንዕ ትወዴ ለህሌት፣ እሊ እግል ሰልፍ ኢነታ ክምሰል ኢኮን ዲብ ልትአመር ቻይናመ ረድ ፍዕል ዲብ ተህይብ እቱ ጸንሐት። ሕኩመት አፍጋኒስታን ወስሉሕ ሐሽም ጣሊባን እት ቀጠር እግል ልህደጎ ወካይሎም ክምሰል ነድአው ዔማታት አክባር ሸርሐ። እትሊ ወክድ እሊ፣ እት አፍጋኒስታን ልትጋየስ ለሀለ ሐርብ እግል አትሃድኦት ዘብጥ ሕድ እግል ልብጠር፣ ለአግደ አርእስ ናይለ ልቃኣት እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ወግም ሀለ። ጣሊባን እት ሐንቴ ሕኩመት አፍጋኒስታን እሱራም ለህለው 7,000 አንፋሩ ጠለቀው ምን ገብእ፣ እግል ሰለስ ወርሕ ለጸንሕ ውፋቅ አብጠሎት ዘብጥ እግል ሊዴ ክምሰልቱ እት እሙር ሀለ። ክልኢቶም ለጃንብ ቀደም እለ እት ቀጠር ወሩስያ ለወደው ሕድ ለሸብህ ልቃኣት ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ልትሀደግ። እት ፍንጌ ዴሽ አፍጋኒስታን ወጣሊባን ገብእ ለሀለ ሐርብ አምንለ ደውለት እግል ኢለሐምርግ ብዝሓም ፈርሀቶም ሸርሑ። ሕኩመት ታይላንድ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ክርዓት ተጀምዕ ሸዐብ እግል ልትመናዕ ማሌ 16 ጁላይ ቀራር ሓለፈት። እግል እሊ፣ እት ኩለ ታይላንድ ለልትሐሸም ቀራር ለኬደው አንፋር፣ አስክ ናይ ክልኤ ሰነት ስጅን ወቀራመት ግሩሽ እግል ልግበእ ዲቦም ክምሰልቱ ሰብ ሰልጠት ናይለ ደውለት ሐበረው። ሕኩመት ታይላንድ እግል እሊ ሐዲስ ምስዳር ልትነሰእ ለሀለ፣ ዲበ ደውለት እበ ዲብለ ሐልፈ 24 ሳዐት ዝያድ 10,000 ሐዳስ ገሽለት ሐቆለ ትሰጀለት ቱ። ለዛህረት እብ ሰበብ ሐዲስ ጅንስ ኮሮና ቫይረስ ለአተለ ክምሰልቱ ለሸርሐት ውዛረት ዓፍየት ታይላንድ፣ መዋጥኒን እግል መንገፎ አርወሐቶም ለፈግረ ቀዋኒን እግል ለሐሽሞ ሊካ ቅድምት ህሌት። 80 ምእታይት ምነ ዲብ ታይላንድ ልሰጀል ለህለ ዐደድ ገሽለት ሐዲስ ጅንስ ኮሮና ቫይረስ ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ታይላንድ ሸርሖ። ሕኩመት ታይላንድ ገሽለትለ ቫይረስ እግል ልትከረዕ፣ ቀደም እለመ ዲብ መዲነት ባንኮክ ወድዋራ ሰዓታት አጊድ እተው ዲብ አብያት እውጅት ክምሰል ዐለት ልትዘከር። ለሐዲስ ጅንስ ኮሮና ቫይረስ እብ ፍንቱይ ዲብ ድወል ግብለት ኤስያ ወአውሮጳ እብ ሸፋግ ለዐዴ ክም ህለ ተቃሪር ዓፍየት ለሐብር። ሓይሳም ሙተቅብለትነ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም። አርእስ አክባር እብ ድግማን። እዳረት እቅሊም ዐንሰበ ወራታተ እብ ጌመሞት እበ መጽእ ስታት ህድገት። መድረሰት ተጃረት ደንደን 852 ደረሰ እብ ሰርቲፊኬት አድሐረት። ወጠንያይ ፈሪቅ ጅግረ ዐጀለት አስክ ጃፓን ሳፈረ። አምሪከ እብ ቀድየት ሆንግ ኮንግ ሰብ ሰልጠት ቻይና ትመኔዕ። አፍጋኒስታን ወጣሊባን እግል ሕድ ወካይሎም አስክ ቀጠር ነድአው። ታይላንድ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ክልዓት ቀራር አፍገረት። መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ ሓይሳም ሙተቅብለትነ። ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልነ አክባር ዲብ እሊ ታም ሀለ። እዘ ታብዕ ተርፍ ለሀለ በራምጅነ እግል ነሓልፈኩም ቱ። ደሐን መየው።